Hi vawisun Christmas hall kan bawlna a, bankhur kan sutna, thlankhur kan sut dawk a, an vui nawk an ta. A lu har an cho dawk a hi hi. Na chu an lo vur a, an lo vur naw, an la vur naw pawh hi hi ni. Khawm a dang ai kha. Khulai a lu ai vur ta maw? A lu dang a um ta, a phit hai chu khu va khun a um a, pil hnuoia um ta. Hi vai hi te. Hi vai hi tama tama. He? Tama tama hi vai. Hi, hi, hi vai kha te. Hi va hai, a lu har hai an cho dawk hai chu ni. Zuk inlet ta khawm e. Puli khup na hluk ti nga ti hai. Ngai. Dang lut nawk vong ding. Christmas hall kan bawl a, bankhur ka sutna a, thlankhur ka sut fuk a. Hi a lu lai tak ka sut fuk a, a koi vong an ta. Hi mi hlui hai thlankhur, thlanku ni. Hloku. Kan cho a, kan vur nawk an ta. A lu chu, a lu hai kan kei dawk vong a. Hi hi a khur a ni. An ku ni. Ieng thlan am an ti hlak hai. Hloku. Hloku a ni, an hmu sei thei naw. Tulaia ei invui dan hai ni lo hloku chu. An cho a, puk umin an vui hlak a ni. Vur nawk, dang lut nawk vong rei kha kha. Shalom, a lu pai har. Ding o pu. Tu ma lu har pai nu ni. Khu khu, a lu ka cho dawk a ni a. A lu har an ngai khu kan vui nawk ding an ta. Kan bankhur a ni hi hi. A hnip ta maw? A hnip vong ta ding kha. Hi hi a lu han chu. An dik a thungna kha hi nga hieng dar rel ta ding. Ban suk tak a ni. Tuhin kan vur nawk an ta. Luknel ta naw ro khan luknel ta ding. Ei, thaw ti. Tor a dona le angul tunga dinga khom kai to. Tan cho do. Sam tom ma va lei hu se. Kilin le lel khum. Vang ba an ta thila um hai. Mu chun hnik rak tan. Ni zam cho dok tang ta san. Kun pakhat a um a. Cho ka hnuoi ta, ka hnuoi pakhat a um a tuhin. Hieng a, a mong, a mong khom. Hieng chan vel a vur pha lei khan. An zum, a mong tieng inzum. Chun a dum, hai dum tu va, upa ri ko hmai dum. Sa ko chun a. Ni zon tak tin na sa, ni zon. Chun zon. Hi pil ding hin te. Boi. Sa ko cho a ding chun chi lai sung te. Kutru a bunna hieng a maw? Hieng a hieng ro hi hi. Spring. Hi. Oh. Hieng a hi mi hi mi na bun a hi. Lo, kutru, kutru na hieng a bun la ya. Hi, hi, hi va hi. A bunna. Chau phieng. Nuhmei thlar a ni hmel ti maw? Hieng a bunna hi a kutru maw hi hi. Hi hi. Hi va hi. Hi a kut ring, hi lai ru hi. Hi nga umna. Kut ru hi pahnina maw, hi pakhatna, hi pakhat, pahni. Hi sunga hi um la ya i chau tok an. Hi la ya um la ya hi. A ru hlek. Nuhmei, a ru hlek an ni kha. Hi chau phieng. Kut ru. Na, ding an, zor thei an. Ko me bo. Hi em spring ang deu a um kha. Spring khom hi ei em a ni. An thum hno tho an. Thum hno tho an. Nuhmei thum hno. Chau phe. Nuhmei ni ding hi lai thlan an vui hi chu. Nuhmei khom nuhmei ka ni kha. Chau phe mi zing a zing ang deu a. Le kha thanai khom um a ti. Chau dak vong an hi. An sukmetna nga ting kha. An kong an fen i ti kha. An kong an fen hlak an ti. An lo ren hlak maw? Hi ngan ren. Ngaingawn ni nga ti chu vai thaw kha. Chu thum hno um hlak a ni chu hi. Hi hrin an vui sam. A ngaingawn ding a ni ngai hi. An ding an ta hi. Ngaingawn ti chu thum hno an sina, an thum hno an inphurna. Ni lo, sum hrui hi ngan kul maw? Hin an kong ai nan fen hlak a ni chu. Kom hi te. A ni hi. Ngalai la bu pei ding a ni sum tir kha. Em a ni pu kha kha. Ngaingawn. Ngaingawn. Ngaingawn ni lo hi sum hrui a dang reng maw hi. Hi ngaingawn a ni ngai hi. Hi ngai.